নমস্কার গিরি-গিথানি, মি কৃষ্ণকান্ত, বিএমটিভিত হাবিরে সম্ভাষা জানাউরি। নিয়ামপারা ইম্পোর্টেন্ট আপডেট খানি জানা থাইলুতা, আমার যেতা বেইবুনি যেতা বাহিরে এবাকা ফাঁসি আছি, তানু যেতা আহানিকা করতারা। নিয়ামপারা প্রশ্ন আহের যে আমার ট্রেন উতা কুম্বাকা আইতইতা, দিল্লিত্ত কুম্বাকা আইতইতা, পুনেত্ত কুম্বাকা আইতইতা, রাজস্থানেত্ত কুম্বাকা আইতইতা, গুজরাটেত্ত কুম্বাকা আইতইতা, এসাদে গোয়াত্ত কুম্বাকা আইতইতা, এসাদে নিয়ামপারা প্রশ্ন আহের। স্পেশালি যেতা প্যাসেঞ্জার ট্রেন যেতা চলানির কথা, উতা অলরেডি এবাকা বন্ধ করে দেনা অইল 30 জুন পেয়া। হান্তে এবাকা হুদ্দা চলতইতা কিতা? শ্রমিক স্পেশাল ট্রেন বারো স্পেশাল ট্রেন। এ ট্রেন দুইহানি কিহানি? এ ট্রেন দুইহানি অইলতাই যে সরকারে তা তার মানু বাহিরেদেত্ত আনুয়ানির কা হান তা চালুয়ারতা। এহান তা চালুয়ারতা। ধর আসাম সরকারে তা কিহান করে, দিল্লি মানু আছিতা আনুয়ানিকা বুলিয়া তা উপেত্ত রিকোয়েস্ট করিয়া ট্রেনহান আনুয়ারতা, উহানে তাই স্পেশাল ট্রেনহান। মজদুর যেতা ফাঁসি আছি উতা আনানির কা বুলিয়া মজদুর ট্রেনহান আনানি, যেতা ওয়ার্কার্স যেতা গেছিগা কোম্পানিদে কোম্পানিদে উতা আর কি। এতার ইনফরমেশন কুম্পেই থাইতই বুললেতে, যেতা সরকারে যেতা হেল্পলাইন নম্বর দেনা অসে, ঔ সরকারর হেল্পলাইন নম্বর উগিত নিজর নাং টাং অ্যাড্রেস কিতা কিতা রেজিস্ট্রেশন করলে নিজর মোবাইলে তাত মেসেজ জানাই দিতই কনফার্মেশন, তুমি অমুক ট্রেন উহানাত তুমি কাইয়া তুমার জাগাত গিয়া পারতারাইগা বুলিয়া। আসাম সরকারর হেল্পলাইন নম্বর আগো যেগো মি অলরেডি আগর ভিডিও তাত দিয়া দেছিলু, যদি না পেইলে মি বারো মাতে দিং, 9615471547, এগত মিস কল দেনা। বারো মাতিং, 9615471547। এ নাম্বার এগত মিস কল দিলে তানু লিঙ্ক আগো দিয়া পেঠেইতাই, উগত ডিটেইলসহান বুজানি। assamtransportrelief@gmail.com এগো অইলতাই ইমেইল আইডিগো, এগত নিজর ডিটেইলস দিয়া পেঠা দেনা, আমি কুম্পেই কুম্পেই আছি উসাদে অইলেও পাররাই বা 104-এ কল করিয়া ডিটেইলস হারপা পাররাই। হান্তে যেগো পইলা নাম্বারগো যেগো মোবাইল নাম্বারগো মাতলু, উগত মিস কল আহান দিলে লিঙ্ক আগো দিতাই, উগত ইয়ে করিয়া নিজর ডিটেইলসহানি ফিল আপ করে দিলে এ যেতা স্পেশাল ট্রেন আহের এতা আনানি অইতইতা। ত্রিপুরারতাও সেইম উসাদে, ত্রিপুরারতাও যদি ত্রিপুরারতাও আহানি মনেইলে ত্রিপুরার অলরেডি যেগো ওয়েবসাইটগো, অফিসিয়াল ওয়েবসাইটগো ত্রিপুরা গভর্নমেন্টর, উগো অলরেডি আছে। গুগলে সার্চ করো, Tripura official website COVID-19 বুললে, তাইলে উগো আইতই। উগো নিকালে উগো ফর্মহান আছে, ফর্মহান ফিল আপ করিয়া দেই, তাইলে যেপেই যেপেই আছে উতার রিপোর্টহান ত্রিপুরা গভর্নমেন্টে পেইতই। পানার পিছেদে ঔ হিসাবে উতারে মেসেজ দিয়া পেঠেইতই, অমুক জাগা উহানাত্ত ট্রেনহান আহের, উপেই আহো বুলিয়া। কুম্পেই ট্রেনহান কুম্বাকা চলতই উহান মেসেজহানাত আইতইতা, মেসেজদে না আইতই বা নিউজ বারে বারে চেইলে হারপানি ইয়া করের। আমি যদি কুনো পৌ পেয়ার তাইলে আমি এ বিএমটিভিত বারো দিতাঙাই। একরুম যেতা বাহিরেত্ত আইতারা উতারে কিহান অর, চেক করানির পিছেদে ইনস্টিটিউশনাল কোয়ারেন্টাইনে পইলা থনা। ইনস্টিটিউশনাল কোয়ারেন্টাইন মানে কিতা? সরকারে যেতা কোয়ারেন্টাইন সেন্টার হংকরেছে, স্কুল বারো কলেজ যেতা এতারে কোয়ারেন্টাইন সেন্টার হংকরেছে। কিয়া বুললে এবাকা যেতা মানু আইতারা, একদম ওয়া ওয়া করে মানু আইতারা, হান্তে তানুরেতে গরে দিয়া পেঠা দিলে যদি তানুরাং ভাইরাসগো থার, গরে গিয়া পড়লেগাতে বারো তারি বাদে সিতারা বেলতই বুলিয়া তানুরে পইলা কোয়ারেন্টাইন সেন্টারে থনা অইতই। থনার পিছেদে উপেই পিছেদে তানুরে টেস্ট করানি অইতই। তানুর যেতা সোয়াব মানে লালাতা, ভিতরে সেপ উতা তানুরতা লইয়া উতা টেস্ট করানি অইতই। উতা যত সময় রেজাল্ট না আসে তত সময় তারে এরাদেনা নাইতই। রেজাল্ট আইয়া যেতা পজিটিভ অইতাই উতারে থইতাই, নেগেটিভ উতারে বারো গরে দিয়া পেঠা দিতাই হোম কোয়ারেন্টাইনে। হোম কোয়ারেন্টাইন এহান কিহান বুললেতে, যেগো গরগো উগো যেগো মানুগো যিতইগা উগোরেই বারো উগোর পরিবারহান হাবিরেই পুরা সিল করে দেনা অইতই, কন্টেইনমেন্ট জোনগো করে দেনা অইতই। মানে গেটহানর বাহিরে কুনো মানু আগো বাহিরে আহে নুয়ারতাই, কুনো মানু আগো ভিতরে যানা নুয়ারতাই। জিনিসপত্র কিসাদে করানি? কাদাবারারতা উতারে জিনিসপত্র আনে দেনার কা রিকোয়েস্ট করানি 14 দিন। 14 দিনর ভিতরে কুনো মানু আগো যত সময় সরকারে অর্ডার না দেছে তত সময় নুকুলানি নাইতই। যদি উহান অমান্য করলে হাবিরে তুলে দিয়া ইনস্টিটিউশনাল কোয়ারেন্টাইনে নিয়া থইতাই হাস্তা ফ্যামিলিহানরে, উহান হারপেয়া থই। এখন যেতা বাহিরে যেতা আছি, যেতা নাইতাই, আসামর মানু যেতা বাহিরে আছি উতারে কিহান করতই, আসাম সরকারে 3 মাস, গেলগা মাসে পয়সা 2000 করে দিল, এ মাসেও 2000 করে দিতই, বারো আহের মাসেও 2000 করে দিতই। যেতাই রেজিস্ট্রেশন করিয়া যেতাই পয়সা পাছি উতাই বারো আরাক 2 মাস তানু রেগুলার পেয়া যিতাইগা। মানে হান হারপাবাং লকডাউন এহান আরাক 2 মাসও আমারতা থাইতই আর কি নাও খুলিয়া। আহের 18ই মেত্ত বারো সেংকরে নুয়া লকডাউনহান আরম্ভ অইতই বুলিয়া আমার প্রধানমন্ত্রী ডাঙরিয়া নরেন্দ্র মোদী গিরকে বারো ঘোষণাহান করলো। তা মাতলোতাই রাজ্য সরকারে তা চেয়া কিহান করানি না করানি উহান চেয়া সেংকরে তানু লকডাউনহান কতিহান থনা না থনি উহানর তানু চিন্তা করতাই, চিন্তা করিয়া কিতা কিতা ব্যবস্থা নেনা না নেনি কেন্দ্রই তানু ব্যবস্থাহান মাততই, সিস্টেমহান মাততই, ঔ সিস্টেমহান লগে রাজ্য সরকারে তিলইয়া সিস্টেমহান হংকরিয়া লকডাউনহান আরাকউ 2 সপ্তাহ মানে 31 মে পেয়া চলেয়া যানা। আসামর ডাঙরিয়া মুখ্যমন্ত্রী সর্বানন্দ সোনোয়াল গিরকে আমার প্রধানমন্ত্রী গিরকরাং তা রিকোয়েস্ট করলো, হেইচা কাৎকরলো যে লকডাউনহান আরাকউ 2 সপ্তাহ বাড়ানিকা আসামে, যাহাতে স্থিতিহান পরিস্থিতিহান নরমাল করে বেলানিকা। যদি লকডাউনহান যদি খুলে দেনা অর তাইলে কুংগো কুম্বেদেত্ত আইতাই হার নাউ পেইতাই, কুংগো কুন নুয়ারা লয়া আইতাই হার নাউ পেইতাই, এহান চিন্তা করিয়া তা এ হেইচাহান করলোহান। হয়তো ভারতবর্ষে পুরা আরাকউ 2 সপ্তাহ 31 মে পেয়া এ লকডাউন এহান চলতই, যেহান অলরেডি আমার ডাঙরিয়া প্রধানমন্ত্রী গিরকে তা অ্যানাউন্সমেন্ট করলো। কিন্তু নুয়া নুয়া নিয়মলো আইতই বুলিয়া তা বাগেইল। অনেক মানুর প্রশ্ন কি ফ্লাইট চলতইতা, ইন্টারন্যাশনাল বা ডোমেস্টিক ফ্লাইট চলতইতা। ইন্টারন্যাশনাল ফ্লাইটরতাতে মি এবাকাও কুনো আপডেট দেনা নুয়ারুরি, কিয়া বুললে কুনো আপডেট এবাকাও নাও আহেছে। কিন্তু ডোমেস্টিক ফ্লাইট যেতা, মানে ভারতগর ভিতরে যেতা ফ্লাইট চলতই, উতা চলানির প্রস্তুতি নেরগা। হয়তো চতুর্থ পর্যায়র যে লকডাউন আরম্ভ অইতই, উহানাত হয়তো ইঙ্গিত আকার যদি সরকাররাংত পেইতারা, তাইলে নুয়া করে বারো সেংকরে নিয়ামপারা ফ্লাইট নাগই, খানি খানি ফ্লাইট চলানির ব্যবস্থা অইতই বুলিয়া পৌ পেইলাং। উপেত খানি নিয়ম নীতি পালন করানি লাগতই, যেতা যেতা নিয়ম তানু বাগেইতাই, কতিগো প্যাসেঞ্জার, হয়তো ফ্লাইট আহানাত অর্ধেক প্যাসেঞ্জারলো চলতই, রেটও খানি নিয়াম অইতেও পারে, উহানও চিন্তা করিয়া থইবাং। হাইজিন, সোশ্যাল ডিস্টেন্সিং এতা হাবি মেইনটেইন করুয়া ফ্লাইট চলানি অইতই। গেলগা কালি গুয়াহাটিতে বারো আরাক তিনগো কোভিড-19 পজিটিভ পেইলা। আগো ইলতাই সরুসজাই স্টেডিয়ামে যেতা কোয়ারেন্টাইন সেন্টার হংকরেছি উতাত্ত আগো, আগো ইলতাই গুয়াহাটি মেডিকেল কলেজর পেশেন্ট আগো, আরাক আগো ইলতাই ওয়েস্ট বেঙ্গলেত্ত আহেসেগো। এ তিনগো তানু পেইলা। বারো আজি বারো আরাক দুগো আলু গোদাম, গুয়াহাটির আলু গোদামেত্ত পানা অইল। তানুরে এবাকা হাব্বিরে কোয়ারেন্টাইনে থনা অসে। টোটাল এবাকা পজিটিভ কেস অইলতাই 91গো, ডিসচার্জ 41গো, অ্যাক্টিভ এবাকা অইলতাই 46গো, মরেসিতাই দুগো, বারো মাইগ্রেট অইতাই আরাক দুগো। এবাকা গুয়াহাটির বিভিন্ন এলাকারে তানু কিতা করে দেসি, কন্টেইনমেন্ট জোন হংকরে দেসি। ফেন্সি বাজারর আকপেইত্ত করোনা ভাইরাসর পজিটিভ পেইলা বুলিয়া ফেন্সি বাজারর বাক্কাখানি জাগা তানু সিল করে দিলা। যেপেই যেপেই করোনা পজিটিভ পেইতারা, ও জাগা ওহানি টোটালি সিল করে দিতারা, প্রায় 1 কিলোমিটার অবধি সিল করে দিতারা, কোনো আগো আহানি জানা না অইতই বুলিয়া ওপেই মাতে দেনা অর। লগালগ জাগাহান স্যানিটাইজেশন করতারা। বাহিরেত্ত মানু আইতারা, আনা জানা করতারা বুলিয়া শিলচরর যেগো আইএসবিটি সেন্টারগো, উপেইর যেতা বাস বারো হাজারিয়ো বাদে বারো স্যানিটাইজেশন দেনা, সিটানি, ডেটল ফেটল সিটানি, হাব্বিতালো দইয়া ক্লিন করে করে এবাকা থইতারা। আগে আইএসবিটিগো যেগো আমি দেখলাম গাদ্দা ইয়া থাইল, এবাকা এ কোভিড-19র কেস এহানর কারণে আইএসবিটিগো এবাকা চকচক করানি অকরলো। গেলগা কালি ত্রিপুরাত বারো 11গো করোনা পজিটিভ পেইলা, যেতার মা 86 নম্বর যেহান ব্যাটালিয়ন বিএসএফর, ওপেইরতা সাতগো, এতা হাব্বিরে চুরাইবাড়ি গেইটে ধরেসিতা, চারিগো ওতার মা সিভিলিয়ান, মানে সাধারণ মানু, দুগো ড্রাইভার, বারো দুগো গুয়াহাটিত্ত আহেসিতা। এতা হাব্বিরে এবাকা কোয়ারেন্টাইন সেন্টারে থদেনা অর। যদি কোয়ারেন্টাইন সেন্টারর নিয়মাবলী যদি পালন না করতারা, তাইলে সরকারর নিয়ম যেতা হংকরেরতা, এতা যদি পালন না করতারা বুললে, তাইলে সরকারে, ত্রিপুরা সরকারে কিহান করতই, যে মানুতাই পালন না করতাই, তারে 6 মাসর জেল অবধি তা দিয়া পারে বুলিয়া তা অ্যানাউন্সমেন্ট আহান করলো। ত্রিপুরার যেতা জার্নালিস্ট আসি, ও জার্নালিস্টতা হাব্বিরে তানু টেস্ট করুইলা, করোনা ভাইরাসর টেস্ট। টেস্ট করানির পিছেদে নেগেটিভ আহিল বুলিয়া ডাঙরিয়া বিপ্লব কুমার দেব গিরকে তা নিংসাহান কারলো, ডাঙর করে, ডিগলো করে, কমসে কম মোর জার্নালিস্ট যেতা বেইবুনি আসি, এতা হাব্বি সুস্থ ইয়া আসি বুলিয়া তা নিয়ামপারা হারৌ অসে। ত্রিপুরাত্ত এবাকা তিনহান ট্রেন, শ্রমিক স্পেশাল ট্রেন, অন্যান্য রাজ্যে দিয়া পেঠানা অর। ও তিনোহানি অইলতাই, আহান আগরতলাত্ত প্রয়াগরাজে যিতইগা 20 মে, আরাক আহান জিরানিয়াত্ত খাগারিয়াত যিতইগা 17 মে 2020 ইংরেজিতে, আরাক আহান বেলোনিয়াত্ত গয়াত যিতইগা 19 মে 2020 ইংরেজিতে। এ গাড়িতাত যেতা ত্রিপুরা যেতা অন্যান্য রাজ্যত্ত মানু আসি, উতারে তা দিয়া পেঠাদেনার ব্যবস্থা করের তা, যাহাতে উতা তানু যাকাগা তানুর নিজর জাগাত বুলিয়া। কিয়া বুললে এ লকডাউন এহান কুম্বাকা উঠতই কোনোগো হার নাও পাসি। আমেরিকার রাষ্ট্রপতি ডোনাল্ড ট্রাম্পে তা কিহান করলো বুললে টুইট আহান করিয়া মাতলো, মি ইন্ডিয়ার লগে হব্বা করে রিলেশন আহান থইতো, ইন্ডিয়ায় আমিয়ে তিলইয়া, ভারতে আমিয়ে তিলইয়া, করোনা যে ভাইরাসর যে ভ্যাকসিনগো, এগো হংকরানিত আমি জোরদারে লাগেসি, আমি তেললামবা ভ্যাকসিনগো নিকালতাঙাই, নিকালিয়া আমি আনতাঙাই বুলিয়া তা মাতলো। এবাকা ভারতর সায়েন্টিস্টে বারো আমেরিকার সায়েন্টিস্টে তিলইয়া করোনা ভাইরাসর ভ্যাকসিনগো হংকরানিকা বুলিয়া তানু লাগেসি। ডোনাল্ড ট্রাম্পে মাতলোতাই কিতা আমেরিকার 2020র লাস্টেদে হয়তো ভ্যাকসিন এগো পুরাপুরি আইতই বুলিয়া বাগেইল। লগে ডোনাল্ড ট্রাম্পে কিতা বুললো, আমেরিকার রাষ্ট্রপতিগই, যে ভারতবর্ষে নিয়ামপারা ভেন্টিলেশন উতা তা হোপেত্ত গিফট করতই, দিয়া পেঠাইতই বুলিয়া। ভেন্টিলেশন উতা কিতা বুললেতে আইসিইউ যেবাকা মানু আহত না অর নোয়ারা অইয়া, ওপেই অক্সিজেন বারো কিতা কিতি লাগেইতারা, উতারে ভেন্টিলেশন বুলতারাতা। ও সুবিধা ওহান, ও ভেন্টিলেশন উতা ভারতবর্ষে নিয়ামপারা কমনির কারণে এ করোনা ভাইরাসর সংখ্যাতা যদি নিয়াম অইতারা, তাইলে এতা তার সুবিধা দেনা নোয়ারতই বুলিয়া তার ডরিয়া আসে ভারতবর্ষগো। যেহানাত আমেরিকায় এবাকা তা ভেন্টিলেশনর যেতা আসে, ওতা তা পাংকরতই, দিয়া পেঠাইতই বুলিয়া বাগেইল। কতিগো দিয়া পেঠাইতই ওহান নাও বাগাসে, ভবিষ্যতে যেবাকা দিয়া পেঠাইতই বাকা আমি আপডেট দিতাঙাই। যেহেতু ইটালিয়ে করোনা ভাইরাসর ভ্যাকসিনগো হংকরিয়া হতাসে বুলিয়া মাতলো, কিন্তু এবাকাও মার্কেটে উতা নাও আহেসে, তা নাও বিলাসে, হয়তো তা পইলা তার দেশে টেস্ট করতই, চেয়া যদি হুত্তুমও কারগর, তাইলে অন্য দেশে তা বেসানির চেষ্টা করতই। কিন্তু যদিও ও ভ্যাকসিনতা আহে, তাইলেও আমারতা পূজা মাস পেয়া আমি বাসানি লাগতই, মানে অগাস্ট সেপ্টেম্বর পেয়া আমারতা বাসানি লাগতইহান হার পেইবাং। 2020 আমারতা লকডাউনলো জানা লাগতই, এহান গিরিগিথানিয়ে হব্বা করে হার পেয়া থদিবাং। মণিপুরে গেলগা কালি বারো আরাক করোনা পজিটিভ আগো পেইলা, 33 বছরর মুনি আগো, এগো অইলতাই তানুর মণিপুরর 3 নম্বর কেসহান। কতদিন আগে মণিপুরে যে ট্রেনহান আহিল, বাহিরেত্ত অন্য রাজ্যহানাত্ত, উপেই প্রায় 1000র গজে মানু আইলা মণিপুরতা। উপেইর মানুতারে টেস্ট করানির পিছেদে এ আগো নিকুলিলগো। আমি এতা হাব্বি হব্বা ইয়া আলোকা বুলি আমি দৌ হমাদিয়ার গিরিগিথানি। এ পৌ এহানি হাব্বিরে এব্বাকারকাই শেয়ার করানি না পাহুরবাং। আমার যেতা বেইবুনি আসি, হাব্বি যেপেই আসো, হাব্বি সুস্থ ইয়া হব্বা ইয়া থাই বুলি আমি দৌরাং হমাদুরি। মি কৃষ্ণকান্ত সিনহা নুয়া আপডেটলো বারো ফিরিয়া আইতো। আমার ইউটিউব চ্যানেলগো সাবস্ক্রাইব না করলে সাবস্ক্রাইব করিক, হাব্বিরে সাবস্ক্রাইব কিসাদে করতারা অহান বাগাদিক। আমার ফেসবুক পেজ এহান ফলো না করলে ফলো করিক, লাইক করিক। নমস্কার। খান জুয়েলার্স, নরসিংতলা, শিলচর। এপেই হুনা, রূপা, হীরা বারো প্ল্যাটিনামর যত প্রকার অলংকার আসে, ওতা হাব্বি এপেই পানা ইয়াকরের। বিআইএস 916 হলমার্ক যুক্ত প্রত্যেক গয়না, পুরানা হলমার্ক যেতা হুনা আসে, ওতা বদলেয়া নুয়া হুনা নেনা ইয়াকরের। লাইট ওয়েটর যত প্রকার অর্নামেন্টস এপেই হংকরানি ইয়াকরের। নিজর ডিজাইন মতো যত প্রকার হুনা এপেই হংকরানি ইয়াকরের। বিয়ার যেতা বাজেট অইতই, ও বাজেট হিসাবে প্যাকেজ আহান করিয়া যত প্রকার হুনা যেতা অলংকার আসে ওতা হাব্বি দেনা ইয়াকরের। স্টোনলো এপেই হংকরানি ইয়াকরের। আজিয়ার কাই আংলাক করি খান জুয়েলার্স, নরসিংতলা, শিলচর। মোবাইল নাম্বার 0384226294।